Hoo, wɔkɛ no fɛɛ no aŋma afã shi. Wɔnyɛmimɛi Nigerians nɛɛ amɛbɛ correct kwraa. Amɛjwɛŋmɔ bɛ jogbaŋŋ kwraa. Ah, bɔɔlu lɛ hu ni atswa ni awo nyɛ ni nyɛmiifo ni nyɛya shia. Nyɛkɛ blame kɛ nɔ fɛɛ nɔ ŋmɛ referee lɛ ayi nɔ. Lɛ mɛni efee? Jeee lɛ game eye. Mɔ fɛɛ mɔ miiwie akɛ game ni eye, eye lɛ jogbaŋŋ. Ewɔ, mɛni ji amɛ problem? Kɛ nyɛmiifo, nyɛhe aka nyɛbu mli nyɛfo a, nyɛwo nyɛ Ghana must go, nyɛkɛ nyɛnibii awo mli nyɛya shia. Shi nyɛya report e account lɛ, Instagram lɛ hu a close down. Anyway, wɔkɛ no aŋma afã, jeee no wɔmiiba biɛ. Nyɛle nɔ ko, nyɛkaiɔ akɛ wɔ gbekɛbii ashi, wɔshwɛmɔ pii ni wɔshwɛɔ ni bianɛ generation ni ba pii leee. Ofainɛ, amale eko yɛ comment section lɛ. Alokoto, kpeteŋkpele, mɛni eko, zamzama, mɛni, pii tsɛ, mango line kɛ nibii. Aha, ole nɔ ni wɔfeɔ video lɛ. Miiho ni mina mango tso ko mashi, chale. Mango lɛ tso lɛ ewo. Ewo mango babaoo. Come on. To the extent akɛ mango lɛ fɛɛ miikpɔtɔ. Mango ji fɛɛ kpɔtɔ yɛ tso lɛ nɔ lɛ. To the extent akɛ agbɛnɛ koole po miiye mango lɛ yɛ tso lɛ nɔ. Ni miibi akɛ, ei, enɛ time ni wɔdala ko ni wɔya mango line. Even po ona mango mamɔ ko shia ni ebaatsu aahu po ni ebaakpɔtɔ ni koole baaye. Mango lɛ tsu aahu. Mango lɛ tsu aahu. Anaa gbɔmɔ adesa ni baatse. Ni wɔmiibi anɛ wɔda. Nakai subaŋ bianɛ, ebɛ wɔhiɛ dɔŋŋ. Nɛkɛ gbekɛbii nɛɛ ba ni atsɛɔ amɛ Gen Z bii nɛɛ. Amɛleee nɔ ko, nɔ ko. Eshwɛ amɛ ni afee WhatsApp, Snapchat kɛ social media kɛ nibii komɛi ni shwɛmɔ ko kwraa bɛ ni amɛle. Anyway, kɛ okaiɔ, gbaa mi, kɛ mi agba sane yɛ comment section lɛ, sanegbaa he. Amale, time ni odako lɛ, ogbekɛbii ashi, mɛni shwɛmɔi komɛi ni oshwɛɔ? Ni bianɛ onaa ni ashwɛ dɔŋŋ. Nyɛhaa wɔshɛje amli fioo ni wɔgba sane. Migbɛi ji Nii Ayi, AKA Ganyobi. Ola ba o.